Аҭоурых ду змоу, аибашьра аамҭазы ахәцәа ахьрыдыркылоз Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа. Аибашьра ашьҭахь акапиталтә ремонт шазумгьы, ари ахәышәтәырҭа есыҽны иаднакылоит згәабзиара уашәшәыроу ауаа. Аус руеит 130-ҩык амедицина аусзуҩцәа, урҭ рахьтә 10-ҩык аҳақьымцәа. Есыҽны рзанааҭтә уалԥшьа нарыгӡоит кыр шықәса аус зухьоу аспециалистцәа. Иҟоуп аибашьра ашықәсқәа рзы аӷацәа рхымҭа иаганы иҟаз ҳаибашьцәа аԥсҭазаарахь изырхынҳәуаз аҳақьымцәагьы. Урҭ иахьагьы ирыдыркылоит ацхыраара зҭаху ауааԥсыра. Иазгәаҭатәуп, ари ахәышәтәырҭаҟны ацхыраара зауа ачымазцәа хымыштәи рыхәышәтәра шхәыдаԥсадоу. Асанитаркацәа инадыркны, сара урҭ аҩыза ауаа сымбац, схәыҷқәа мца. Нас ирымаӡам, абарҭ ирықәнаго убриоума? Тҟәарчал ахьтәы, ана, больница рызгылазароуп, убриаҟара абра аибашьра анаҟа зегьы амҵәыжәҩа ҳаҵакны Тҟәарчал ҳааных. Сыздырам, бара рыцҳа, игәаҟуеит, аха от души ауаа рымаҵгьы руеит. Араионтә хәышәтәырҭаҟны аус руеит хырхарҭала еиуеиԥшым азанааҭқәа змоу. Иҟоуп имаҷымкәа аҟәшақәа. Акапиталтә ремонт шыҟамгьы уахьынаԥш-ааԥшуа ицқьоуп. Иҟоуп иҿыцу аморогақәа ахьықәгылоу ауадақәагьы. Ахәышәтәырҭа амедицина аусзуҩцәа агәыӷра адырԥшуеит, ирымоу алшарақәа аԥхьаҟа рымҽхак ҭбаахап ҳәа. Амедицина аусзуҩ имш инамаданы, Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭаҿ аус зуа ирыдырныҳәаларц, кыр шықәсатәи рџьабаа азы аҳаҭыртә шәҟәқәа ранаршьарц азы уахь инеит араион анапхгара. Шәара ауаҩы игәабзиара знапы иану, зегь реиҳа аџьабаа збо, Тҟәарчалтәи аҳақьымцәа гәык-ԥсык ала шәзеиӷьасшьар сҭахуп, зегь раԥхьаӡа инаргыланы агәабзиара, ақәҿиарақәа шәнапы иану аус аҿы. Ашәҵатәы шкәакәа зшәу, ауаҩ игәабзиара иацклаԥшуа аҳақьымцәа ажәа ԥхақәа рзыркит, рзанааҭтә мшы рыдныҳәало ирзеиӷьаршьеит агәабзиара ӷәӷәа, аманшәалареи ачҳареи рнапы злаку аус аҿы. Асмаҭ Чакаиа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.